जय सेवा। जय सेवा, नन्ना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चानल। नेंडु महाराष्ट्र किनवट तालुकु तगा किर्दो गोंडी भाषात लासी मानिक करण इंजरे इंके मावा ऑल इंडिया तगा आसेर मंता, तान लासी वैशाली धुर्वे, वैशाली धुर्वे, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश नालो इगे महाराष्ट्र वाता। ते उन्दी जोका मीवा पोरोल पाड़ी, मीवर बावल बये बतल काम किंतिर, मीवर बावल बये, मिमेट बचोर यवनाल साड़ा करितिर, अनि मावा समाजन लासी मेट बतल किसेर मंती। उन्दी जोका मावा जंगुबाई चानल तोनो बेहाने जरे कोरेंगे। हाँ, सबसे पहले सेवा जोहार सभी के सगा समाज को। आउने नमोट खेळला नाटे मंदोड़ो, खेळला नाटांग भी सभी को पेन पट्टानु सेवा सेवा। रायतार जंगो दाई कली कंकाली पहांदी पारी कुपार लिंगोन भी सेवा सेवा। इद नाटोर सबुटे सिहान कुन, दादा में कुन भी सेवा जोहार। नाना रायताड़ वैशाली धुर्वे, नानार ग्राम कुड़वा, पोस्ट गोरेघाट, तहसील तिरोड़ी, जिला बालाघाट, मध्य प्रदेश ताल। ना अवाना परोल तिरुमाय ललिता धुर्वे, बाबाना परोल तिरुमाल हरेकलाल धुर्वे, ना आजीना परोल पुनसाय तिरुमाय मालन धुर्वे, नावर तादोना परोल पुनसाय तिरुमाल मारुति धुर्वे। नाव आजी तादु तु हिलेटुर इंगा, पेनवासी आतुर। हाँ। नावर अवाल बाबाल है, हाँ, मोट नालुंग तमुक सेलाक है। ते नाव अवा बाबाल नेल क्यातोड़। चेर पियाल। हाँ, हाँ। उंडे नना इंदे के MA लिंग्विस्टिक अमरकंटक यूनिवर्सिटी तलक नावा कंप्लीट आता। ओके। ना इंदे के नना नेट का तैयारी किसरे मातोना, ओके। जो अपलोना गोंडी भाषा है, तान पर PhD केका इंजीको। OK, OK. ना जसो कि गोंडी भाषा अपलोना है दा। हाँ। जो इद नेंड कार्यशाला ताक्सरे माता अपलोना। अर्थवंत। ते इगा वाइना मकसद मावा इदे इंदा कि जो अपलोना आठवीं अनुसूची ते मतलब भाषा है लटू इंदे की दर्ज। जरा जोर से। है ना? हाँ। ते आठवीं अनुसूची ते ततीन साठी इग अमुट इंदे क्या पुट सबूते उंदी आतोड़ाट, हाँ, सारुंग राज्य नाल। जो कि जो भाषा है सिमिलर, तान मतलब उंदी डिक्शनरी बने केकाट, हाँ। ताना बाते आठवीं अनुसूची ते इरीकाट, ते अपलोना स्कूल ते भूमि सब्जेक्ट का रूप ते वाता पाइजे, हाँ। इथून पूर्ण अपलो सगा समाज लागता ते, हाँ, हाँ। अदेन बीसी कुन भी नना काम किसिरे मातोना। उंडे मावा पूरो टीम। नना इंदे के वर्तमान ते गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन, जो कि शॉर्ट ते GSU इंतोड, हाँ, ताना राष्ट्रीय अध्यक्षता पद ते पदस्थ मंदोना। ओके। न जो गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन है, हिदु शिक्षा, समाज, अपलोना भाषा, धर्म, सगा समाज साठी काम किसिरे माता, ना जो छवांग है, जो वाय वाले पीढ़ी है, जो वाय वाले भविष्य तान साठी गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन काम किसिरे माता। ते गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन का माध्यम ताने समुख नेंड मिया संगने सबूत के सगा समाज से मुलाकात आसिरे माता। आवने अमुक सबूते भाषा परो काम किसिरे मातम। नेंड मावा गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन ताल भी कई स्टूडेंट्स छवांग वाता, जो भाषा परो काम किसिरे माता। ते ऑनलाइन ता माध्यम ताल नना गोंडी भाषा ता क्लासेस भी येती। हाँ। ने अपलोना जो लिपि मंदा, हाँ, जो लिपि तो इंदे के मतलब सगा समाज वेरी अवो इले, लेकिन धीरो धीरो किसर अवर, हाँ, हाँ, किसर मंता, आसर। अवर, हाँ। ते लिपि उंडे अपलोना भाषा साठी काम किया ना इंदे के ऑनलाइन ता माध्यम ताल क्लास येती। हाँ। अवने जसो कि 2024 ते, ना, 2025 ते, ना, 26 ते, 2025 ता मुकुंदी गोंडी भाषा करियाट उंडे वनकाट बुक पब्लिश कीतोम, ताना सेकंड एडिशन भी 2026 ते संशोधित किसी को तोड़ तोड़ो। ते जसो कि अपलोना इंदे के पूरो सगा समाज है, पिज्जा है, पिज्जा है लटू, पर धीरो धीरो इंदे के अपलोना जो पीढ़ी है ना, वाय वाले जो छवांग है, हाँ, अपला रीति रिवाज, भाषा तुन भूले मासिरे माता। हाँ। ते मावा इद्दे मंदा कि अपलोना जो भाषा है, रीति रिवाज है, तेन मनी मरंगमाट। हाँ, लई माट डेवलप आम। हाँ। माट वाइद जो पीढ़ी है ना वर्तमान ता, इपिताल मतलब ताकाट, हाँ, इताली लेकी मनी ताकमाट, हाँ। लेकिन तान बराबर अपलोना भाषा, संस्कृति जो है, तान मनी मरंग माट, बाड़ी का अपलोना भाषा है, संस्कृति तो है अपलोना पहचान। अगर अपला अपनो डेवलप कियाना है, मतलब जसो नौकरी लागीना है या बेगा पढ़े माइले हम थोड़ा, ते अद भी जारी रहा, डेवलप किम, लेकिन अपलोना जो मेन मुद्दा है, जसो अपलोना भाषा है, रीति रिवाज है, तान मनी मरंगमाट। इदे मावा सगा समाज से या जो युवा साथी है, जो मा बराबर तो छवांग है, टूड़ी टूड़ाल के, वो कुल इदे निवेदन मंदार कि अपलोना भाषा, बोली, संस्कृति तुन मनी मरंगमाट, बाड़ी का अपलोना भाषा, संस्कृति है, तो अपलोना पहचान है ना। अगर नेंड अपलोना बोली भाषा तुन मरंगकाट ते फिर वाय वाले पीढ़ी तो बत्तीस पुन्नाले सिले। हाँ। इंदे के अपलोना गढ़ किलांग इंदांग, मतलब धीरो धीरो इंदे के नष्ट आसिरे माता, भाषा भी विलुप्त आसिरे माता, अपलोना संस्कृति भी विलुप्त आसिरे माता। हाँ। अपलोना जो हिस्ट्री है ना, साहित्य जो लिखावट है ना, हाँ, अद भी इंदे के धीरो धीरो बोरे बाय लिखीसिरे मातोर, बोरे बाय लिखीसिरे मातोर। ते इदे है कि अपलोना चीज तुन मनी मरंगमाट। इदे मावा मिनत मंदा, ना इदेन पर अमोट काम किसिरे मातोड़म सगा समाज का रडम गोंडवाना स्टूडेंट यूनियन का माध्यम से। ते नेंड तना बतल वेस्टर मंता इतके मेड बतल गिर करियाटो यूनिवर्सिटी इनका सोनु PhD कीम, रिसर्च कीम। बती मा वड़कवल बोली मंता, कोया भाषा, गोंडी भाषा, तान मरंगमाट। अनि मावा संस्कृति, अनि मावा धर्म, मावा चरित्र। नेंड गड़किला मंता। तान बाहरी तरट इंजरे इंतेत। ते नेंड बारी तके MA लिंग्विस्टिक करिता इतके मा अमरकंटक हाँ, यूनिवर्सिटी। अमरकंटक यूनिवर्सिटी। सेंट्रल यूनिवर्सिटी। हाँ, सेंट्रल। हाँ। अमरकंटक ट्राइबल, इंदिरा गांधी ट्राइबल है। हाँ, इंदिरा गांधी ट्राइबल यूनिवर्सिटी है ना। आउने साथ ते अमोट गोंड, गोंडी, गोंडवाना जो भी है ना, जो हिराशी मरकाम दादा, कंगाली दादा, उंडे मतलब जो संयोजना ना टीम मता तो वो खानदान भी उंदी, जो पसी, मतलब उंदी लाइन ते, उंदी सेंटेंस ते, पहले उंदी तोड़सी तोड़ की गोंड गोंडी गोंडवाना, उंदी सेंटेंस है ना। ते ईपी ने भी अमो काम किसी रे मातोड़म, तो इगा मतलब संगठन बाद दे लेटू पूरो अपलोना सगा समाज तो जित्तो उंदी छवांग है। तो अद जो चौथी ईपी नालुंग सब्जेक्ट है, उंदी अपलोना भाषा है ना। दूसरो अपलोना संस्कृति, संस्कृति, हाँ। तीसरो अपलोना गढ़ किला, गढ़ किला। ना चौथो उंदी अपलोना साहित्य। बराबर। भाषा लेके विलुप्त आसी रहे माता, तो हाँ। ईपी रिसर्च किसी रहे मातोड़, हाँ। जो गोंडी भाषा कुंदाता, हाँ, है ना? हाँ। दूसरो संस्कृति, जो संस्कृति परो अच्छा रिसर्च क्या पर रही तो। हाँ। तो जैसे कि भाषा तुन भी मुन्ने वोयना है, आउने संस्कृति जो बचे किसी री ना है, वाय वाले पीढ़ी साठी, आउने अपलोना गढ़ किला है, इंदे के धीरे धीरे खत्म आसी रहे माता। हाँ, हाँ। तो आउकुन परो भी रिसर्च किसी रहे मातोड़, और ना आउने अपलोना साहित्य। इंदे के जैसे बत्ती बोनाए नाम या गढ़ किलांग है, जैसे कि इद नांगोबा जो है ना इगा, इंदे के पहले अपलोनोड मत्तोड़ी ना, हाँ। पहले अपलोनोड किसी रे मानदो, हाँ। है ना, शायद नांदेड़ ते से ना, किनवट ते? हाँ, किनवट ते। हाँ, तो देखे, लेकिन दूसरो समाज वाले कब्जा की कब्जा तो। कीता। है ना, पहले अपलोनोड की मार किधर? मत कर। हाँ, ते एहो नालुंग सब्जेक्ट परो भी गोंड, गोंडी, गोंडवाना ता माध्यम ता काम किसी रे मातोड़ सब मिले मासी। ते नेंड उंदी यूनिवर्सिटी स्टूडेंट गोंडी लैंग्वेज पर PG कीता इनके JET नेक्स्ट JRF NET उन लासी प्रिपेर आसर मंता। तेरे नेंड इगे अगटा लच्चोर लकना लिगे वाता महाराष्ट्र। इतके मावा इद इगे रोपो मंता वाता इतके इद मावा गर्व इतके प्राइड। भाषात परो, संस्कृतित परो, मरट उंदी राज कीता, मावा भाषा राज कीता, मावा संस्कृति वेल्ले पड़ना मंता। ते नेंड आतल चोकोट आयाना मरट मरुंगवा इंजरे उंदी बुक गिर लिखित मंता। गोंडी भाषात परो। पारित ममट सूड़ांतमु स्कूल गिरा स्टार्ट कीता इतके तनवा रो, मीवा रोन की बगाई। नावा रोन कुड़वा खाना? हाँ, स्कूल उंदी। अच्छा, स्कूल। हाँ, इतके मामूलगा साड़ा बे हांता गोंडी भाषा तो। अच्छा, हाँ। निमेटु। नावा गोंडी भाषा ता जो गोटुल नावा रोन चे है, नावड़ जो गुरु मुटवाल किनकी ते नावा आजी तादो, अवाल बाबाल, काको अक्को सैंदर। बाड़ी का मावा है के गोटुल के लटुल, ते नावा गोंडी भाषा ता गोटुल नावा रोन आन नावा, हाँ, अवाल बाबाल, आजी तादो। हाँ। अक्को काको। ए, बतल कींता नावा तके? नार। हाँ, नार। रोने नाटेने ओन इंटरेस्ट ने। इतके समदिर करेसीसे मंता। गोंडी भाषा, गोंडी लिपि। इतके वेल्ले रेयर दी क्वालिटी। इदि एजनगा अच्चोरु सेवा भावमु, लैंग्वेज उन पोरो, संस्कृति पोरो, अच्चोरु मनोकी। नेडु तनकुनु मरट आदर्शंगा एच्ची, नेडु करिवेली बोर गिरे बगन यूनिवर्सिटी सोंटु, IIT सोंटु, बगन सोंटु बती। नेडु खाली टाइम नगा, फ्री टाइम नगा, एन पोरो इंटरेस्ट कियाना चोकोट मंदान इनवल उद्देश्यम मंता। तान गिरे, मरट गिरे, इके गिरे, मरट गिरे, ताकुसि इकट बारी तके, करिसी वेलेटर मंतट। करेसी वेलेटर मंतट बती, दुसुरुरा करेसी मंतट। हिस्ट्री गिरे दुसुरुरा करेसी मंतट। इते मावा करे मती। कल्चर गिरे, रिलीजन गिरे, लैंग्वेज गिरे, माक इंग्लिश वांता, मराठी वांता, हिंदी वांता, बती गोंडी वायो। ते नेंड मरक करेलागर। तो तम्मा उद्देश्य बतल मंता इत्तेके, ओकवेला ए शेड्यूल तक वातेके, नेंड माकु टीचर, मावर गोंडी टीचर वांता, स्कूल वांता, ऑटोमेटिक फंड वांता, इनवल तम्मा उद्देश्य मंता, उंदी मावा। तो तान लासी काम कीसर मंता, वेल्ले साल काता, वयस चुडुर बती बुद्धि, ज्ञान गुण इनवल डगुर मंता, तान लासी वेल्ले सेवा सेवा वेस्तेरे, संस्कृतम देश। बिल्कुल सेवा सेवा दादा, और सबुट सगा पानी भी सेवा सेवा। सेवा। सुपर।